ก็มาฟังต่อแถม มาโทรต่อแถมเนาะ ตามคำหมั้นสัญญา กำเดียวตุ๊ลุงจะเตสน์มรดกธรรมปื้นเมือง ตานหาคุณตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกไปหน้าเนาะ ปอฮ้ายปอดี ก็บ่จะยาวสักเต้าใด เดี๋ยวก็มาอู้กันแถมนะ ศรัทธา เปื้ออุทิศบุญกุศลไปหา ถวายไปหื้อดวงวิญญาณของตุ๊ปอเนาะ ตุ๊ปอตา หลวงตาอี้นะ ปัญญาธีโป เปิ้นบวชได้ 9 ได้ 8 วรรษาเนอะ 8 วรรษา แล้วก็ได้ 83 ปี ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนี่ย คุณเฮา อายุมันแน่นอนเนาะ 10 ปี 20 ปี 10 ปี อาบน้ำบ่หนาว 20 ปี แอ่วสาวบ่ก้าย 30 ปี บ่หน่ายสงสาร 40 ปี เยะกานเหมือนฟ้าแพะฟ้าผ่า 50 ปี สาวน้อยด่าริ่มเจ็บใจ 60 ปี ไอเหมือนฟานโขก 70 ปี แล้วบ่าโหกติมโต 80 ปี ใค่โหเหมือนไห้ 90 ปี ไข้ก็ตาย บ่ไข้ก็ตายว่ะเนาะ มันก็เป๋นไปตามสัจธรรม เนี่ย บางคนก็หนุ่มน้อย ล้มหายตายละไป บางคนก็เฒ่าแก่แลมอนมา ก็แล้วแต่กรรมไผบุญมันนั่นน่ะเนอะ ศรัทธา ตายดีตายฮ้าย ตามกรรมตอบใส่ตวยตัน อย่างในธรรมเปิ้นว่านั่นน่ะเนาะ แต่คุณเฮาเนี่ย ทำความดีไว้นักๆ ว่าเป๋นอันหนตางไม้ไต่สองมกาหนตาง เปิ้นว่าเซาะหาเข้าห่อ เข้าห่อก็คือเสบียงกังเฮาเนี่ยนะ ปาไทยังเฮาไว้กินไปตังหน้าอี้กะเนาะ หมั่นกินหมั่นตานไปใจ้ๆ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไปเต้าตี้เฮาไปได้เนาะ ไปวัดไปวา โอ้ พระเจ้าวินาไปได้บ่ฮู้อี้นะ อันนี้ก็นักแกเหมือนกันเด้อ ไปเป๋นเตื้อเป๋นว่างเป๋นคราวเนาะ ครบรอบ อีปอก็ดีแม่ แต่เปิ้นล้มหายตายละ ครบรอบก็ไปตานคูเข้าให้กำนึ่ง ไปตานวันเกิดให้กำนึ่ง นี่กะเนาะ ทำอาหารตี้ประณีตดีงามก็ไปถวาย ไปถวายพระคุณเจ้า พระเจ้าเปิ้นก็มาถวายเพลนะ อาหารคนไทยเนาะ ก็มีหลายอย่างหลายอัน เปิ้นถวายเพลแล้วก็เสียดายว่าพระเณรอยู่เนี่ย มีเณรสองสามก้อเด้ออยู่นี่ เปิ้นไปโฮงเฮนกั๋น ตุ๊ลุงก็ไปฉันเพลตวยหลวงพ่อเนาะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม เปื้อบ่เป๋นก๋านเสียเวลา เดี๋ยวได้เปิดสายต่อนำแล้ว จะเตสน์ธรรมเกินเน้อ มรดกธรรมปื้นเมือง ปอฮ้ายปอดีก็ปอยาวแหละ อันนี้ธรรมนี่มันติดมอหน่อยหนึ่ง เป๋นธรรมตานหาญาติกาวงศา พี่แต่เก่าเนาะ มื้อนี้เนี่ยนะ เปิ้นตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปสู่ปรโลกไปหน้า ทำบุญอุทิศถวายให้กับหลวงตาปัญญาธีโป วัดปากตางเจริญเน้อ เปิ้นจะนอนผาสาทวันนี้แล้ว พูกเปิ้นจะประชุมเพลิงศพแล้วเนาะ อ้าว เทศน์น้ำเทศน์ธรรมก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ธัมมะเตสะนัง สัตถา สาวัตถิยัง วิหะรันโต อารัพภะ กะเตสิ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันปากั๋นเข้ามาสู่สถาน เปื้อกระตำบุญตานหยาดน้ำ อุทิศสะพร่ำไป หายังผู้มรณะม้วยมอด ขอหื้อบุญนี้ไปรอดเร็วไว ดังเฮาจักไขบอกเล่า ต๋ามดังนักปราชญ์เจ้าหากเตสนามาบัดนี้แลนา สัตถา อันว่าสัพพัญญู พระพุทธเจ้าต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ ผู้สำราญยั้งจอดอยู่ในยอดอารามอันเรืองงามบ่ผ่อน อยู่นอกบ่อนเมืองสาวัตถี พระมุนีต๋นผ่า นแผ้ว ก็ปรารภแล้วยังพราหมณ์อันมาถามหื้อเป๋นเหตุ พระจึงเตสนายังคาถาอันนี้ว่า ยังกิญจารัมมะณัง กัตวา ทัชชา ทานะมัจฉะรี ดังนี้ กิลา ดังจักได้ยินมา ยังมีพราหมณะผู้หนึ่งไซร้ อยู่นอกเมืองใหญ่สาวัตถี ไตรปุรีเมืองกว้าง มีชื่ออ้างว่า จานุสโสนี เข้าของมีนักโสด 80 โกฏิเป็นหมาย มีใจ๋ผา ยแผ่กว้าง หุมก่อสร้างตางตาน คือหื้อภิกขาหารใส่บาตรแก่เจ้าศีลสะอาดบุญมาก ตานแก่คนยากเข็ญใจ๋ คนนา คนยากไร้อนาถา ญาติกาป้อแม่ มิตรแก้วแก่สหาย อันจุติ ต๋ายไปนานลาคาบกว่าเป๋นผี อันเศรษฐีผู้ใหญ่มีใจ๋ใฝ่กะนิงหา ยังหมู่วงศาปี้น้องอันต๋ายจากห้องเมืองคนก็มีหั้นแลนา เอตัมปะนะรัตติง ยังมีคืนหนึ่งไซร้ พราหมณ์ผู้ใหญ่บุญนานอนไสยามะม้อยในปราสาทซอยใสสี ยามรอยตีก่อนรุ่ง ต้านพราหมณ์ก็มาคึดคุงไปมา กะนิงหาพับแผ่ยังป้อแม่ญาติกาอันมรณะต๋ายจาก ลาลาพรากเป๋นผี พ่องก็ได้ กระตำดีไว้ก่อน เตี้ยงบ่ห่อนถ่อยจ้า พ่องก็ได้ กันต๋ายพรากนาต๋ายไป ย่อมจักได้ไปเกิดจั๊นฟ้าเลิศไปบน พ่องกระตำตนบ่ดี เป๋นมิจฉาทิฏฐิใจ๋หยาบ กระตำบาปเหลือหลาย กันว่าเขาต๋ายม้วยม้างมา บาปอันเขาได้สร้าง ก็จักไปส่งอยู่หื้อได้เมือสู่อบาย จักมีอันใดจะหมายจ้วยกามนะ หื้อได้ล่วงล้ำตางผ่าน เล่าหื้อตานไปหายังสัพเพ สัตตาน้อยใหญ่ เขาจักรอดไขว่สันใด หรือหื้อตานไปหลายหลาก บุญนั้นหากสูญหาย ตานหาคนต๋ายนั้นไซร้ เขาจักได้หรือจะพร่ำสั่งก๋านในใจ๋ กันอาทิตย์ใสแจ้งส่องไป ต๋ามจ่องโลกา พราหมณ์ก็มาจ๋าบอกกล่าว หื้อไขขันข่าวปันหมาย หื้อคนหญิงใจ๊ข้าใจ๊หาดอกไม้ดวงบาน พร้อมตังภิกขาหารข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย แล้วก็ปากั๋นไปมวลหมู่ เข้าไปสู่วิหารตี้พระทะรงญาณยั้งจอด กั๋นว่าไป ก็ไปไหว้ตนยอดสามตี้แล้ว พราหมณ์พระมุนียอดซอยด้วยกำจื่นจ้อยปิยาว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระพุทธเจ้า ข้านี้เล่าสังกาว่า สัพเพสัตตา มวลหมู่อันต๋ายไปสู่โลกหน้า จุมปู่ป้าอาวอา กระตำบุญไปหาผู้ม้วยมอด เขาจักบุญจักรอดสันใด หรือตานไปนั้นเล่า ได้ยาสูญเปล่าด้อมได้ บุญนั้นน่ะหายกว่าจ้อย ขอพระยอดซอยบุญนาเต สนากล่าวแก้หื้อหายแก่สงสัยแด่เต๊อะ อะถะโข ภะคะวา เตสัง วจนัง สุตวา ในกาละนั้นไซร้ กั๋นว่าพระตี้ไหว้ตนงาม กั๋นว่าพราหมณ์มาผู้เฒ่ามาต้านเล่าปุจฉา พระสัตถาโตนผ่านแผ้ว จึงไขคาอูบแก้วเตสนา กล่าวเป๋นคาถาว่า อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง ดังนี้ ดูราต้านพราหมณ์ผู้ใหญ่ มีใจ๋ใฝ่กะนิงหา ยังญาติกาปี้น้องอันต๋ายจากแห่งห้องเมืองคน บุญกุศลหลายแหล่ อันป้อแม่ญาติกาตานไปหาผู้ต๋าย จักผ่านผายไปรอดผู้ม้วยมอดมรณา ต้องกติกาสามสิ่ง จึงอุดมยิ่งกุศล คือตานหื้อต๋ นหนอนาวะ ภิกขุเจ้าผู้มีเพียรกับตังสามเณรใหญ่น้อย ศีลจ่องห้อยบ่หนี ตานแล้วยินดีหลายแหล่ อุทิศแผ่บุญไปหาผู้ต๋าย บุญตังหลายไป รอดไปจุจอดผ่านผาย กันว่าผู้ต๋ายฮู้แล้วใจ๋ผ่องแผ้ว โมทนาบุญบ่ไกลกาหลีกลี้หายไปตี้ตางใด เตี้ยงจักไปโยกย้ายออกจากค่ายตี้ผ่านป่าละ มีญาณล้ำเลิศ จักได้ไปเกิดจั๊นฟ้า บุญแก่กานำไป ก็จักได้ไปเกิดจั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์นั้นแหละนา สัพเพเปตา อันว่าเปรตนั้นนามวลหมู่ ยามเมื่อเขาอยู่เมืองคน กระตำต๋นบ่ ดี กายกรรมมีบ่จอบ วจีกรรมด่าตอบล่วงร้าย มโนกรรมร้ายใจ๋บาป บ่สุภาพต๋ามธรรม บ่มีศีลกรรมกับต๋น บุญกุศลน้อยใหญ่ บ่ห่อนได้กระตำ เตียวตางดำจาใจ๋ ก็จักได้ไปสู่เสวยกรรมอยู่ต๋ามมี กรรมเวรหนีเสี้ยงขาด กรรมเวรหนีเสี้ยงขาด บุญกุศลจึงจักมาปะต่อต๋ามมโนกรรม มา ก็จักนำคืนสู่ยังตี้อยู่สถานใด สำราญจื้นจอย บ่ต่ำก้อยเครื่องคีของใด มีมวลหมู่อันนามีอยู่โลกโลกา คนมรณะกลาพราก ก็บ่อาจจักลากด้วยไป เว้นแต่โมทนาไมยหยาดน้ำกันบุญ กันบุญเขามีมากล้ำเหลือหลาย ก็จักได้ผ่านผายไปเกิดจั๊นฟ้าเลิศไปบน หรือเอาต๋ นไปสู่ยังตี้อยู่เนรปานนั้นแหละนา อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ ดูราต้านพราหมณ์นะผู้ใหญ่ มีใจ๋ใฝ่คุณนา ยังหมู่วงศาป้อแม่มิตรแก้วแก่ส หาย อันอนิจจกรรมลาพราก ใค่หื้อเขาได้ป๊นจากตี้ผ่าน จุ่งมีใจ๋บานาเลื่อมใส ยังกุลปัจ ยังตกแต่งปัจจัยตังสี่ แป๋งใจ๋กรีเจยบานา มีอาหารข้าวน้ำวัตถุพร่ำนานา แล้วก็ นำมาถวายยังภิกขุตังหลายน้อยใหญ่ต๋ามใจ๋ใฝ่ศรัทธา แล้วก็มาอุทิศแผ่บุญนาไปหาผู้ต๋าย ว่าเป๋นกุณหลายมากกว้าง บ่อาจอ้างไขจะไข จึงบ่มีสิ่งใด เปรียบได้นั้นแหละนา เมื่อนั้นต้านพราหมณ์ผู้เฒ่า ฟังธรรมพระเจ้าไขจะแก้ปัญหาหลายแหล่ ก็หายแก่สังกา ก็มีใจ๋โสมนัสสะ จมจื้นปีติ ตื่นเจยบาน ก่อนนมัสการ ก้มเกล้าลาพระพุทธเจ้า คืนสู่ยังตี้อยู่แห่งต น ก็มีวันนั้นแหละนา บัดนี้ก็หมายมีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ต่างคนก็มาขงขวายตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังมธุบุปผาลาชาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้ พร้อมกับตัง กิลานะปัจจัยไตยวัตถุตานตังหลายมากมวลฝูงนี้ อันนามีเจตนาดีมากกว้าง ปากั๋นมาก่อสร้างตังบุญ เปื้อจักอุทิศสนุนไปหา ถวายบุญไปหายังจิตตะดวงวิญญาณขอ งหลวงป้อตาปัญญาธีโป หลอนหากว่าได้เหมาะได้วางจิตใจ๋อารมณ์อะไรไป บ่จ้างได้ไปสิงสถิตอยู่ จิตตะดวงวิญญาณของต้านเจ้าจะได้ไปสิงสถิตอยู่ส วรรค์วิมานจั้นใดก็ตาม ก็ขอกุศลนาบุญนี้ติดตามไปหา แล้วก็ได้มาปัตตามาโมทนาไมยฮับเอาส่วนบุญกุศล แผ่บุญกุศลมาหายังเจ้าสมณะศรัทธาและมูล ศรัทธาตังหลาย หื้อได้อยู่เย็นเป๋นสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีชัย ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลีแด่เต๊อะ นิฏฐิตัง กิริยาอันกล่าวแก้ยังธรรมอานิสงส์ทำบุญไป หาผู้ล่วงลับดับขันธ์ไป ก็บังคมสมเร็จเสด็จ สาธุ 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 เอา ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จบลงไป โอ้ เณรเขาปะเลิกโฮงเฮนแล้วเนาะเนี่ย รถมาแล้วเนี่ย จบลงไปแล้วเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฟังน้ำฟังธรรม ธรรมมรดกธรรมปื้นเมือง ตุ๊ลุงก็เอามาเตสน์เนาะ หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายเป๋น เปิ้นเรียกว่าเป๋นเก๊า เป๋นเจ้าภาพร่วมหมู่อะนะ ร่วมญาติเฮาทำบุญอุทิศถวายไปหื้อหลวง ตาเนาะ ปัญญาธีโป ซึ่งเปิ้นก็ได้ละสังขารไปตั้งแต่วันที่ 4 มีนาไป พรุ่งนี้ก็จะประชุมเพลิงศพเน้อ ศรัทธาหมู่บ้านฮิมกิมไก่ ไผจะมาเปิดโฮงตานเมนู ตุ๊เจ้า 20 ปายก่อนเน้อ ฮิม 30 พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ รองอำเภอ เจ้าคณะตำบล เปิ้นจะมาเป๋นสงฆ์พิธีเนาะ ไผจะมาถวายเพลเนาะ หรือว่าไผจะมาปูจุมปูจาผ้าไตร ผ้าปังสกุล โลไม้เงิน โลไม้คำ ค่ำคืนนี้ก็เจิญเน้อ มาฮับเป๋นเจ้าภาพก๋านเตสน์ก๋านธรรม บริจาคปูจากัณฑ์เตสน์กันก็เจิญได้เนาะ เอาปอนนี้ก่อน เอาปอนนี้ก่อนเนาะ ศรัทธาเอาปอนธรรมก่อนเนาะ ปอนตึงหลวงตึงหลายเน้อ เอวังโหตุ ดีแลอาจารย์ ในวันนี้ก็เป๋นวันดี สะหลีสุภมังคละคาถาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย บัดนี้หมายมีเจ้าสมณะศรัทธาและมหามูลศรัทธาตังหลาย ตึงไปในไปนอก ก็ได้ปากั๋นสะหลงขงขวายตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังธรรมเตสนา กิลานะปัจจัย เปื้ออุทิศถวายเป๋น ตานไปหาจิตตะดวงวิญญาณของหลวงป้อตาปัญญาธีโป ตี้ได้ละสังขารไป แม่นว่าจิตตะดวงวิญญาณของต้านตุ๊ลุงตา หลวงป้อตาต้านเจ้านั้นไปสิงสถิตอยู่สวรรค์วิมานจั้นใดก็ตาม ก็ขอหื้อได้มาปัตตามาอนุโมทนาฮับเอาส่วนบุญกุศล ตี้เจ้าสมณะศรัทธา มูลศรัทธาตังหลายได้ทำบุญอุทิศถวายไปในวันนี้ ได้กิ๋นได้บริโภคได้ฉันเนาะ แล้วก็ขอหื้อแผ่บุญกุศลปกปักฮักษา ยามหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายอยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีชัย ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย เคราะห์เจ็บไปหื้อมาใกล้ เคราะห์ไข้ไปหื้อมาก๋าย หื้อมีสะหลีตีฆา อายุมั่นยืนยาว อยู่ค้ำจูปูจาวรพุทธศาสนาไปเหิงเมินนาน อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพมี สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเฮอ กิ๋นข้าวลำกิ๋นน้ำลง เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแท้ดีหลี ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะ ลัง สาธุ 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 เอา เทศน์น้ำเทศน์ธรรมปันปอนไปเป๋นตี้เรียบร้อย ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็เปิดสายไปเลยเลยเนี่ย มันถึงสายห่างเนี่ย ไผว่างก็เข้ามาเนอะ กันโทรมาตุ๊ลุงก็จะว่าไปเลยเลยอะนะ นะ ถ้าไผว่างก็โทรมาก็ได้ ถ้าบ่ว่างก็เป๋นหยัง ตุ๊ลุงก็จะอู้ไป ฮู้โตอยู่ว่าต๋อนชั่วโมงตี้ 2 นี่สายมันถึงห่าง แต่เจ้าก็มีสายตี้เปิ้นนอกมากับ โอ้ แม่ศรีพันธ์ร้องอ้อ เปิ้นก็โทรมาเจ้านะ แม่ศรีพันธ์ร้องอ้อ ตวยแม่บุญปันศพเตี้ย ตวยโทรในรายการแต้นสักกำ แล้วก็แม่แตง แม่แตง เปิ้นก็โทรมานะ นอกหลังไมค์อะนะ สายแรกเจ้าก็มีแม่จันทร์ทิพย์ เกตกาลา แม่ปราณี สุทธินาถ บ้านตุนผึ้ง หนองหล่องเนาะ สายตี้สามก็แม่เอื้องไพร ชัยยอง บ้านดงฤๅษี บ้านหุ่ง สายตี้สามก็แม่สุราง บ้าน ป่าเหว สันกำแปง นะ เดี๋ยวก่อนเนอะ ขอเอาฮับสายก่อนเนาะ ฮัลโหล นมัสการพระคุณเจ้า เอ้ย แม่อยู่ไหน อยู่แม่อายน่ะ หรือแม่เสี่ยวเหรอฮะ โอ้ แม่อาย แม่เสี่ยวเนาะ อยู่แม่อาย เจ้า เจ้า ฟังอยู่ก้า เจ้าก็ได้ยินอยู่ก้า เอาว่า เอ๊ะ แม่อายยังมาสัก เจ้า สักอัน ฟัง สักสาย เจ้า เจ้า ตุ๊ลุงสบายดีเนาะเจ้า ก็ต๋ามอัตภาพอะแม่เสี่ยว อัน มัน เจ้า ก็เจ็บหัวเข่าแล้ว ไปต๋ามสังขารน่ะเนาะ เจ้า ฟังแล้วแต่ไม่ได้ฟังเสร็จอะ เขาแล้วเขามีงาน พ่อละอ่อนเสียเจ้า โอ้ มัน อันเป๋นธรรมดาดอก เจ้า แล้วก็อยู่ดีมีสุขอ๋อ เจ้า เนาะ เจ้า ฟังโดย ฟังหั่นน่ะเนาะ ตี้พระบาทอุดมเนาะ ชัดเจนดีเนาะ เจ้า เจ้า แม่ ชัดเจนดี อาย เจ้า เจ้า แม่อายนี่บ้านหยังก่อแม่เสี่ยว ห้วยป่าซางเจ้า แต่เนาะ ห้วยป่าซาง แต่ ก็ เจ้า ห้วยป่าซาง ขอบคุณหลายๆเนอะ เจ้า โอ้ ฟังอยู่เจ้า แต่ไม่ได้โทรหาเจ้า โอ้ ดีแล้ว ขอขอบคุณนะ เจ้า นมัสการเจ้า สาธุ สาธุ อีกอะ อ่ะ โทรมาเถอะ เพราะว่าสายมันตึงบ่หนักเนาะ อันนี้เปิ้นเกยตานเนาะ เกยกิ๋นเกยตานตวยกั๋นละ อ้าว 0899 556506 อ่ะ ถ้ามีเวลาก็โทรมาเลยๆเนอะ ก็ในวันที่ 13 เดี๋ยวก่อนเนอะ เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้า เจริญปอน โยมอยู่ตังใด อยู่อำเภอแม่แจ่มเจ้า โอ้ แม่แจ่ม บ้านต่อเฮ้ย แม่หยังก็เจือ เจ้า แม่หยัง แม่สุมาลีเจ้า แต่กะเนาะ สุมาลีอะ เจ้า ฟังตลอดเจ้า ฟังอาจารย์เจ้า บ้านต่อเฮ้ยเนาะ เจ้า กำลังใจครูเด้อ โอ้ ขอบคุณเด้อ แม่แจ่ม แม่แจ่ม พระ แนะนำดีเจ้า สาธุ เจ้า สาธุ เจ้า เจ้า แม่แจ่ม บ้านต่อเฮ้ยเนอะ แม่แจ่มนี่ก็มึนๆ แต่มาเฮ็ดตื่น เจริญปอน นมัสการค่ะ โยมอยู่ตัง ใด ดอยน้อยพัฒนาจ้า อ๋อ ตำบลหนองหาน อำเภอสันทรายจ้า ดอยน้อยพัฒนาเนาะ จ้า ตำบลหนองหานจ้า อ๋อ ฟังเจ้าแล้วกะ จ้า ฟัง ฟังแต่เจ้าแล้วกะ เห็นอุทัยขึ้นน่ะ หนองหานเนาะ จ้า ฟัง แต่เช้าแล้วจ้ะ เออ ดีกะ พอดีมาทำงานแล้วทำอยู่ในร่มเลยเอาวิทยุมาฟังด้วยอะจ้ะ อ๋อ โยมฟังค่าย คลื่นไหน อ๋อ 90 ค่ายอัน ค่ายอัน 104 ค่ะ อ๋อ อันนี้ฝายหินเนาะ แต่ ค่ะ 96 นี่ก็เป็นท่านอาจารย์พระครูไพศาลนะ ตัดไป ค่ะ ก็อันทางนี้มันจะเหมือนมันจะใกล้เนาะ แล้วมันก็เลยชัดอยู่ค่ะ ทางนี้ แต่ตั้งแต่นี่ อันว่า ตอนนี้รับไม่ได้เลยอะ ฝายหิน เหรอ อันนี้รับได้อยู่จ้ะ อันตอนนั้นที่ท่านพระครูบอกว่าท่านไปทำอะไรนะที่บนดอย รู้สึกว่ามันก็จะชัดดีนะจ๊ะ ดีกว่าเมื่อก่อนเนี้ยจ้ะ นะกะ อันนี้ก็ชัดเจนดีนะ ชัดเจนดีมาแล้ว เพราะว่าอันเมื่อก่อนนี้เราเตียวก๋ายมัน โอ้ เตียวก๋ายว่าชื่อเนี่ย เราเดินผ่านนั่นน่ะ เดินผ่านมันก็หายไป เดี๋ยวนี้มันได้ยินชัดเจนมาแล้ว จ้า อยากเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ขอให้อยู่สักหกซาวนะจ๊ะ อายุยืนยาวอยู่ร้อยซาวปีนะจ๊ะ โอ้ สาธุ สาธุ ได้อยู่คู่อันศรัทธา แล้วก็ได้อันเทศน์ธรรมให้ญาติโยมฟังตลอดไปนะจ๊ะ ดีจ้ะ โอ้ ก็ขอบุญปอนอันนี้สนองตอบท่านด้วยเนอะ สาธุ สาธุ จ้า นมัสการ เจริญพร จ้า โอ้ อูไปก่อนมันเจ็บเอี้ยวเหมือนกันเด้อ เฮาเห็นแตะปลาแหลดนี่นะ เตียวก๋ายว่า เอ้ย ก็ว่าดีอาย โอ้ ใครหน้าใครตา เจริญปอน นมัสการพระคุณเจ้า แม่อยู่ไหนนี่ อยู่ไหน อยู่ตาดตอนเจ้า โอ้ ตาดตอนเหมือนกันนะ โอ้ วัดหลวงพ่อรองจังหวัดเหมือนกันเนี่ย โอ้ย โทรไปเปลี่ยนชิปเจอสักเทื่ออาทิตย์บ่เดียวเนี่ยเจ้า ตาดตอน แล้วหลายปุ้น เป็นไหมหมอกจามเนาะ เจ้า หลายนั่น หลายตาด ตอนก็ ไหมหมอกจามเคยโทรมาเหมือนกันนะ อ๋อ ก่อนน่ะ เปิ้นเคยโทรมาเตือนนึงอ่ะ เดี๋ยวเปิ้นให้ฟังอยู่ ย้ำฟังจ้ะ โทรมาหลังไมค์ด้วย ฟัง ถึงวันโทรบ่ติด ฟังตลอด ฟังแต่เมื่อปีแล้วมาแล้วนะ โอ้ ดีกะ อันแม่จื้อหยังก่อนแม่ แม่จื้อแม่จันทา ศรีนวล โอ้ จันทา ศรีนวล อีแต่ได้อัน ศรีนวล อยู่อันตาดตอนเนาะ เจ้า เจ้า ตุ๊ลุงเคยไปเอาสองเตื้อ โธ่ วัดเปิ้นงามเนาะ เคยไปอบรมเหมือนกันนะ อันนะ อ๋อ เคยไปประชุมอยู่ ไปอบรม ไปดูหลวงพ่อ เจ้า เจ้า ชัดเจนเลยเนาะ แต่ฟังตลอด เมื่อ ฟังไป เมื่อ เช้าก็ฟัง เมื่อแลงก็ฟัง เมื่อคืนก็ฟัง แต่มันโทรบ่ได้ไงเจ้า ก็นี่ได้แล้วเนาะ ก็เนี่ย โทรเล่น ได้แล้ว ตั้งใจได้ว่าวันนี้มันเป็นอย่าง เป็นวันดี โอ้โห มันโทรได้อะ มันเพราะว่าตอนชั่วโมงที่สองนี่สายมันตะห่างพอละ อ๋อ สายมันตะห่างพอ กันเหมือน 96 นะ 96 นี่มันสายมันแตนพอ เดี๋ยวนี้สายมันห่าง เจ้า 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 เป็นอย่างขอได้ฟังเนี่ยก็ อ๋อ โทรได้บ่ได้ก็จะมา เนาะ แม่นละ แม่นละ เจ้า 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 ขอบคุณแม่จันทาหนักๆ เนอะ เจ้า โอ้ ขอบคุณเจ้า สาธุ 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 บุญฮักษาเนิ่ม เจ้าของไก่นั่นน่ะ ตาดตอนบ่ล่ะดู 089-955-6506 เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ตอนใดจ้ะนี่ ป่าตึงเจ้า ป่าตึงห้วยหยาบเจ้า โอ้ แม่นหยังก่อนนะ แม่นหยัง แม่นหยังก่อนน่ะ บ่ไปเปิดมาได้น่ะ ป่าตึง ป่าตึงเจ้า ป่าตึงห้วยหยาบเนาะ เจ้า ฟัง บ้านที่เนาะ บ้านนั้นเวียงยองเขานั่นแหละเนาะ บ้านเวียงยองเขา บ้านที่มาลื้อโรงเขา คนเยอะเจ้า ฟัง เดี๋ยวนี้เก็บลำไยด้วยเนาะ ไอ้ว่ะ อันนั้นเป็นหยังอ่ะ ขายบ่าขายแฮงไปเนาะ สัมมาอาชีโว เก็บลำไยไป ฟัง ฟังตึงมื้อเจ๊า ตึงมื้อคืน ตึงมื้อ 3 โมงมื้อเจ๊า อ่ะ ฟังไปติ๊ก ๆ ขายพวกคุณเฒ่าอยู่เนี่ย โอ้ คุณเฒ่ามีอาชีพปายกันนะ โอ้ พอดีกะ อันเก็บลำไยกัน ดีอะ ปะเขาให้ โอ้ย ไปเจ็บแอว ตัวตุ๊ลุงอะ ใช่ว่ะ ตุ๊ลุงอุทัยมันจัง ถ้าเราเตียวก๋ายมันก็หาย เจ้า กำลังใจนะเจ้า ขอบ คุณเนอะ พี่น้องตางห้วยหยาบเนาะ ป่าตึง ป่าตึง สาธุ สาธุ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า โยม โยมอยู่ตางใด อยู่ร้องกองข้าวเจ้า โอ้ แม่นางอ้วนวะเนี่ยเนาะ เจ้า วันนี้อู้ของดีเนาะ ย่องอู้ของ แต่ได้เจ็บแอวอยู่หน่อย ไทยมาเสียมนิดหน่อยนะ ก็เลยนั่นนิดหน่อย เจ้า เป็นกำลังใจนะเจ้า โอ้ ร้องกองข้าวเนาะ เจ้า สันกำแพงเนาะ เจ้า สกป โอ้ ดีละ ฟังตึงวันตึงวัน ขอบคุณแม่นางอ้วนนักๆ เด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ สาธุ อันนี้นี่เปิ้นฟังตลอดนะ คุณยองเฮาตังโบกก้างก้า ร้องกองข้าวก้านี่นะ เจริญปอน สายถี่มาเฮ้ย อา จารย์เจ้า โยมแม่อยู่ตางใดจ๊ะ อยู่ต้นเพิ่งใต้เจ้า ต้นเพิ่งใต้ อยู่อำเภอหยังนี่ อำเภอฝางเจ้า โอ้ ต้นเพิ่งฝางก็มีได้ เจ้า ต้นเพิ่งใต้ ตำบลม่อนปิ่นเจ้า ม่อนปิ่น ตำบลม่อนปิ่น เจ้า ไปไหนไม่ได้ ติดบ้านน่ะ เฝ้าเฮือนนะ วางผู้ป่อทิ้งวัน วันเนี่ย อ๋อ ดีกะ อันฟังชัดเจน ฟังนำบ่อสาวานะแม่เนาะ เจ้า เจ้า ต้นเพิ่งใต้ ตำบลม่อนปิ่นฝาง ดีกะ เจ้า โทรมา เนี่ย ฟังเธอโทรมาเธอแรกนี่เนาะ เจ้า เจ้า ก็หมานกันนี่ก็โทรมาแถมเด้อ โทรมาติ๊กติ๊ก เจ้า อ๋อ เจ้า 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 อย่างแม่ปานีเขายัง เปิ้นยังโทรมาเนี่ย ปานีกับแม่จันสมเขากายน่ะ เอ๊ะ อันตางงานปอบุญศรีเขาก็ปอเล็กนรงค์เขาได้หายไปน่ะ ฟังกันอยู่จ๊ะ เจ้า เนาะ เปิ้นได้ฟังก็ เจ้า เปิ้นโทรมาแทนได้เนาะแม่เนาะ เจ้า เออ เป็นว่าอยู่กับหอกับเฮือนน่ะ ติดบ้าน เจ้า ติดจองเนาะ ไปไหนก็ไม่ได้เจ้า เออ แม่อายุเต้าหื้อ 65 แล้วเจ้า โอ้ ก็บ่แก่ แต่ว่าตุลุงก็ 60 โอ้โห เข้าข้อนั่นแหละ เออ เจ้า 60 ปลาย เอา ตุลุง 60 ปลาย ประมาณสามซาว โยมมาถึงตุลุง 60 เออ หกซาวอะเนาะ โอ้ กัน เจ้า หกซาวไอ้นั่นแม่เนาะ สมมุติว่าหกซาวแล้วนะ อัน งับเงืองนะ หื้อก็บ่แย่ ก็น่าแก่ก็ เออ หายก็บ่หาย คุณธรรม ก็เป็นนี่ละ ได้เกินปีละ ไปไหนไม่ได้อ่ะ ก็อันน่ะ แม่ เฮาก็อยู่ตามหอตามเฮือนไป ฟังน้ำฟังธรรม เอาเป็นที่ตั้งเด้อเนาะ เจ้า วันหนึ่งวันหนึ่งวันน่ะ เออ อันน่ะ วางกุศลกุองค์เจ้า มันเป็นอาหารกายอาหารใจเฮาเนาะ ก็ฟัง เจ้า กันไปอันเนาะ เออ มีกำลังใจนะ เออ จ๊ะ นะกะ นะกะ ตอนแรกก็เลยว่าผูกคอตาย โอ้ ไปเยียะเนอะ บ่ดีเนอะ บ่ต้องคิดเนอะ ไปเยียะกำเนอะ เจ้า ต้องเป็นบาป เจ้า ก่อนต้องออกกึดเหมือนกันนะ วัน ทุกข์ก็มีกำลังใจขึ้นมาอะจ้ะ เออ ไปกึดไปทางอัน เฮากึดมาทางน้ำทางธรรมไปเนอะ มันเป็นกรรม เจ้า เป็นเวรเฮา คนเฮามันมาใจ๊กรรมเนาะ มันถึงอันเนาะ เนาะ กรรมไผกรรมมัน เจ้า มันเป็นธรรมดา เฮาต้องปลงตกเนอะ ต้องปลงตกนะ เจ้า เป็นกำลังใจให้แม่เนอะ เจ้า โอ้ สาธุ เจ้า สาธุ โอ้ ให้กำลังใจเนอะ ไปกึดไปทางอื่น เจริญปอน เจ้า เออ ติดแล้ว ฮะ ติดแล้วเหรอ อันนี้อยู่ทางใดจ๊ะแม่ อ๋อ อยู่ดงป่าลันเนี่ย อ๋อ ดงป่าลัน บ้านเตี้ย ดงป่าลัน ตำบลแม่ข่าเจ้า เออ เมืองฝางวะเนี่ยน่ะ เจ้า เจ้า โอ้ ดงป่าลัน เออ ได้เคยผ่านหันไป ไปบ้านปะเนาะ ดงป่าลันเนี่ยน่ะ เจ้า ตำบลแม่ข่า เจ้า เออ ฟังเจ้าแล้วเนาะ เคยโทรมา เจ้า โทรครั้งแรก เคยโทรมานะ ได้ยิน เจ้า ได้ยินมื้อแลงเนี่ย พี่สาวเปิดก็เลยใคร่ฮู้ใคร่มี เออ แม่เป็นคนต่างเฮาไปจ้ะ แต่เฮ้ย แต่ละปูนมันก็เยอะ ไปอยู่ปูนในปิญญองไป เจ้า อยู่ละปูน อยู่ อยู่บ้านใด เป็นคนนั้น บ้านตุนพึ่งอะเจ้า ตุนพึ่งน้องรองนี่นะ เออ แม่ปานีเขาเนี่ยกันนะ ฮะ ตุนพึ่งแม่แลงน่ะ โอ้ ตุนสีมงคล ตุนพึ่ง โอ้ แม่แลง แม่แลง เจ้า แม่น่ะ ตุนสีมงคล ปอหลวงอันนบเขาน่ะกะ บ้านปอหลวงนบ เขา เจ้า เจ้า บ้านนั้น มาเมินละ มา เออ มาเมินละโลดแต่ เจ้า ตุนพึ่ง แม่แลง เจ้า เจ้า เออ ก็แล้วมาฟังเนี่ย ฟังตึงวันกันเด้อ เจ้าก็มาอยู่นะ แต่ตุ้นอื่น เปิ้นสลับสับเปลี่ยนไป คันถ้าตื่นเจ้านะ ตื่นเจ้านะ ตี 3 บ่ได้มา ตึงแม่นหมดอ่ะ พอ 7 โมงพุ้นน่ะ เจ้า ฟังกันไปเลยๆ เนอะแม่เนอะ ดงป่าลัน เจ้า แม่ข่าเนาะ ฝาง ขอบคุณนะแม่เนอะ เจ้า โทรมาครั้งแรกเนาะ เจ้า บุญฮักษาเนอะเจ้า สาธุ สาธุ โอ้ย ยาวพองก็ได้เวลาเหลือหลายอยู่นี่แม่หลวงเนาะ เจริญปอน นมัสการเจ้า โอ้ มาแล้ว นมัสการ แม่จันสม แม่จันสม ว่าได เป็น อันอู้กำไทยอ่ะ เจ็บแอวเหรอ เออ มันเจ็บแอวนะ เออ ตุ๊ลุงเตียวกายหายเลย เดินผ่านนี่กันเนาะ วันนี้รู้ วันนี้รู้ มันเจ็บแอวนะ โอ้ หลังกาดแม่สาวเนาะ ฟังเจ้าละกะ ฟังเจ้าอ่ะ สะดุ้งตื่น หลับอยู่ เปิดฟังวิทยุ อันเมาไปกับบ้านศพ สี่ศพ ทักๆ กันนะบ้านเนี่ย โอ้ ก็อยู่ดีมีสุขอ๋อ เนาะ มันนอนหลับเนี่ย มันถึงคราวเปิ้นเนาะ มันหลายศพก็จริงอะ แต่มันถึงคราวเปิ้น บาทเปิ้นกว้างโด โอ้ มันมาขนาดนะ บาทเปิ้น กว้าง ก็มี ให้กำลังใจเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ ฮะ เจ้า ให้กำลังใจนะเจ้า กันโทรกัน ฟังตลอด เพิ่น กัน เมื่อคืนเหรอ ทำบุญนี่ก็ อันบุญก็ฟังตุ๊ลุงดอยเขากะ เนอะ วันจันทร์นะ ตุ๊ลุงดอยอ่ะ ตุ๊ลุงแก้ว จะเตะทำ จะเตะทำตุ๊ลุงแก้ว ฟังธรรมแม่นน่ะ วันจันทร์นะ เจ้า วันจันทร์เนอะ เนาะ เจ้า นมัสการนะ ขอบคุณเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุ อันศรัทธาโทรมาแล้วก็ใค่หัว ตุ๊ลุงก็มีสุขใจเหมือนกันนะ เฮาฟังแล้วมันเขตนี่นะเนาะ ศรัทธาเนาะ ฟังแล้วไปกึ๊ดหยังหนัก แต่พองลิ้นพองเนี่ย เปิ้นเป็นธรรมดาดู หันรอยยิ้ม หันแม่หลวงเขาใค่หัวนี่ ตุ๊ลุงก็ดีใจ ก็เพราะว่าเฮาบ่ต้องไปคิดหยังกับสถานการณ์ต่างๆ นะ ขอจิตใจเฮามีสุขเนาะ ปลงวาง หยังถ้าเกิดก็คือมันเกิด ถ้าโง่เฮาเกิดก็เอาหกไปตุ่มไว้ก่อนแล้ว เลิงๆ อ่ะเนาะ เจริญปอน ไปแส่เจ้าตุ๊ปี้ โอ้ กินข้าวลำดำแล้ว ก็เอาสามซาวเหมือนกันลูก ตุ๊ปี้ โอ้ แม่เสียว แม่เสียว แม่จ้า ก็ไปฮ้องตุ๊ปี้ ฮ้องตุ๊ลุงมันเฒ่าไป มันแบบตายแตกจะลูก อยู่ตั้งใดเนี่ย แม่เสียวอะ ก็แม่บัวอยู่สันทราย แท้ โอ้ จ้า แม่บัว แม่บัวอยู่สันทราย บุญนะจ้า แม่บัวบุญ เออ ประเดี๋ยวนี้แฟนนักเนาะ เดี๋ยวนะ แต่เจ้า ฟังอันนั้นอย่า ตัวอันมหาพิบัติ ว่าจะให้ตุ๊ลุงมาเทศน์ตอนบ่ายอะ ว่านะ เปิ้นมีธุระเนาะ เปิ้นก็ไลน์มาบอก โทรมาบอกตุ๊ลุงแตนกันหน่อยกะ เปิ้นจะ เปิ้นไปจัดการงานศพวันศุกร์อะหยังอะ เปิ้นจะเอาขึ้นนอนปราสาทวันนี้กะ ตุ๊ลุงก็ไป เจ้า ตึงวันน่ะ บุญก็ไปน่ะ แรงบุญก็ตุ๊ลุงก็ไปทั้งนั้น เจ้า ผู้ก็ไปแถมมันก็ไปทีเดียวอะ ไปช่วยเปิ้น ใกล้กันเนาะ ใกล้กันนี่ดู ตำบลเดียวกันเนี่ยนะ แต่ว่าตุ๊ลุงจะใกล้กว่าปากทางเจริญนะจ้ะ เออ ถ้าตะมาตังจอมต้องนี่ มันจะถึงที่ปากทางเจริญก่อนกะ ที่โคลอยอะ เนี่ย สะพานลอยอะเนาะ สะพานลอยอะ อ๋อ ก็คือ ถึงสะพานลอยก็เดี๋ยวก็เลี้ยวซ้าย ก็เดี๋ยวก็ถึงวัดปากทางเจริญอะ แต่ทางดอยน้อยนี่ จากโคลอย จากสะพานลอยมาแหมสัก 3 กิโล เราจะหันป้าย เจ้า ใหญ่ๆ ว่าอันพระธาตุ วัดพระธาตุดอยน้อยอะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาสัก 2 กิโลน่ะ จากในเวียงนี่ไปนะ ไม่หรอกเนาะ แต่จากในเวียงมาลองไม้นะ เจ้า จะถึงก่อนนั้นปากทางเจริญเนาะ เดี๋ยวมันจะละปากทางเจริญก่อนน่ะ ปากทางเจริญ อ๋อ ค่ะ เปิ้นอยู่ทางเหนืออันวัดพระธาตุดอยน้อย อยู่เหนือตุ๊ลุงเขาหน่อย เจ้า เปิ้นอยู่ที่ราบที่เปง เจ้า เปิ้นอยู่ที่ราบที่เปง ตุ๊ลุงเขานี่มัน อันเปิ้นอยู่คุณเฒ่าเฝ้าดอยดู อยู่บนดอย อยู่บนดอย ฟัง แล้วตุ๊ลุงมันม่วนดี มันตลกดี มันพูดกันเองดี เจ้า อัน ได้หัวรักใจนะเจ้า แม่เสียวนั้นเจ้าก็คือว่าอยู่อำเภอหยังก่อ อำเภอสันทราย สันทราย แต่ก็สันทราย ใต้อำเภอเนี่ยจ้ะ เจ้า สันทรายนะ ตุ๊ลุงเขียนผิดนะเจ้า ตำบลสันทรายหลวงเนี่ยจ้ะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ห่างจาก อำเภอไป 2 กิโลแล้วเหรอ เจ้า โอ้ กำลังใจนะเจ้า ขอบคุณเนอ สาธุ สาธุ ก็เหลือแถม 15-16 นาทีกันนะดู ช่วยกันกะ ช่วยกันอู้กะ ตุลุงมันหมดเฝ้าแล้วนะ อู้ก็โทรมาลอเนาะ 0899556506 แลงบึดตุลุงก็ไปห เมื่อกันเฮาหำตางบ้านศพ บ่นำมาดูต่าง จาติจารา พยาธิมรณะ เกิดแก่เจ็บตายนะ เรื่องกิน เรื่องตาน เรื่องหยังต่างๆ เฮาไปอู้มันโมเนี่ย เอาเขาหำเขาใส่พองการตาย เป็นอย่างนั้น เป็นธรรมดานะ พวกคนเฒ่าเพิ่นฟังเนาะ คนเฒ่าเพิ่นฟัง เอามาแถมแล้ว 239 329 อ้าว เจริญปอน สายที่ 22 แล้วนะ เจ้า ตุลุง ตอนไหนจ๊ะฮะ แม่จุลีนะเจ้า โอ้ แม่จุลีเด้อ เจ้า วัดตำหนักเจ้า โอ้ เตกะ เตกะ แม่จุลี เจ้า ตำหนักอ่ะ เปิ้นว่าแต่เจ้าก็เทศน์ธรรมนี่ เขาเจ้าก็ว่าท่านพระครูวิกรม อ๋อ เออ เออ เขากล้ามาฟัง มาแตนบ่เนี่ย อ๋อ เปิ้นน่ะมาแตน เจ้า เปิ้นมีภาระเนาะ เจ้า เออ เจ้า ตุลุงก็เลยมาแตนไปกะ ถ้าเฮาอยู่ก็เปิ้นแตน ถ้าเปิ้นอยู่ก็เฮาแตนนะกะ ถ้าเปิ้นว่างก็เฮาแตน ถ้าเปิ้นว่างก็เปิ้นแตนเฮา อันนี้เนาะ ช่วยกันไป เจ้า เพื่อว่ามื้อเปิ้นงอมกัน เตียวเหนี่ย เตียวกายอะ กูเตือนนี่มันสัตว์นี่ โทรวิทยุหน่อยตุลุงนะ ก็เตียวกายก็บ่ถึงหายไปเลยอะ แต่เจ้าคนไทยเปิ้นโทรมาก่อนนะ ก็ตุลุงก็เตียวกายไป ก็มันก็หายไป เปิ้นก็ต้องมาเตียวผ่านนี่ก่อนเนาะ ตุลุง ฮะ ชัดเจน เออ ชัดเจน เจ้า แต่ชัดเจนแต่กะ ตุลุงก่อน เจ้า ตั้งแต่เปิ้นมาแปลงนี่ดีมานะ ชัดเจนดี ตุ ลุงก็ดี ของตุลุงดีละ เจ้า ขอบคุณเด้อ เจ้า แม่จุลี ตำหนักเนาะ เจ้า อ๋อ เจ้า สารปีนะ เจ้า อ๋อ สารปีเนาะ สาธุ สาธุ อ้าว เจริญปอน สายที่ 23 ครับ ฮะ ครับ อันนี้โทรจากฝางนะครับ โอ้ เมืองฝางอ่ะ ปอนนั้นหยังนี่ ฝางบ้านต้นหนุน ปอนนั้นหยัง ปอนหยัง บ้านต้นหนุน ตำบลเวียง อำเภอฝางอะครับ โอ้ บ้านต้นหนุนนี่เนาะ ครับ บ้านต้นหนุน ตำบลเวียง อำเภอฝาง โอ้ อ๋อ ฟังธรรมได้ ฟังธรรมได้กี่นี่สะใจ พอเข้า แม่บ้านก็เสียไป 5-6 เดือนนี่นะ โอ้ หมอ ขอถวายบุญไปหาเปิ้นนะ ขอบุญกุศลไป ครับ ขอถึงเปิ้น สาธุ สาธุ หาเปิ้นนะครับ นะครับ อ๋อ หยาดน้ำให้ทานไปหาเปิ้น โอ้ โอ้โห ปอนหยังก่อนเนี่ย ปอนหยัง ปอสี ปอสีเนาะ ปอสี ปอสี ปอตีอะ จีอะ จอจานเนาะ ไม่ใช่ จอจานไม่ใช่ แต่ว่า ปอจี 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 ฟังไป โทรมาพร้อมกัน ปอจีอะ เนาะ ครับ มันโทรปกติแต่ก็หาจีสายแรกเนี่ย แต่ก็อยู่ฝาง อยู่ตำบลหนุนเนี่ย อำเภอเวียง ตำบลเวียง อำเภอฝางเนาะ ตำบลเวียงอยู่ข้างอำเภอนะครับ นะครับ เมื่อก่อนนี่ตุลุงก็ลุงรถ คิวรถมีหันเนาะ ที่เวียงฝางอะเนาะ แต่คิวรถจะมีหันกะ เมื่อก่อนนี่กาดว่าตุลุงแอวเต๊ะๆ กะ กันแต่ไปบ้านพี่บ้านน้องก็ลุงหันนี่เตียวแอวไว้ อ๋อ ครับ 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 แต่ หมู่กาดกะเนี่ย มัน ครับ ครับ แล้วก็อัน เวลาอัน เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนบ่ได้ฟังนะ เมื่อคืนก็ฟังตุลุงแก้วเขากะ ฟังตุลุงดอยเขา ฟังหากะคืนนะ กะคืนเดียวเนี่ย คืนอันน้ำบ่อสาวาเนี่ยนะ ครับ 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 ฟังไปเด้อ คืนน้ำบ่อสาวานะ 2 ทุ่มไปถึงเตียง ถึงอัน 4 ทุ่มเนาะ คืนเจ้าคณะอำเภอนะครับ แม่นน่ะ แม่นน่ะ คืนหลวงพ่อด็อกเตอร์ ขอบคุณปอจีนักๆ เด้อ ปอจีเด้อ ครับ โอ้ บุญฮักษา ครับ บุญฮักษา สาธุ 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 โทรมาครั้งแรก ปอจีแม่บ้านกำลังเสียไป 5-6 เดือนก่อน พี่ญาติเด้อ เจริญปอน กะไหว้สานมัสการเจ้าท่าน โยมแม่อยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่เมืองฝาง บ้านแม่สูนน้อยเจ้า เดี๋ยวก่อน เจ้า แม่หยัง แม่อินนะ เจ้า แม่อินเนาะ วันมามอก วันมามอกมาหาคิงไปคาบอยู่ที่ไหนมาอะเนาะ เห็นไหม โอ้ ไทยบ่ถูก มันต้องบอกว่าคิงไปบ่มอยู่ที่ไหนมา มันได้มามอกอะเนาะ เสียงดังก่อนเขาใส่ หาว่าโทร สายห่างว่าโทร แบบรู้สักกี่รอบแล้ว เนี่ยนะ โทรนะ กูเตือนมันสายห่างใช่ไหม ติดหลุด โอ้ บ่มี มันจะมาด้านน้อยใจเรื่องเมืองฝาง มันยังเหนียวแน่นอยู่นะเจ้า โอ้ แต่กะเมืองฝางนี่ เรื่องกำลังใจเจ้า แม่อินอยู่บ้านไหนก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่บ้านแม่สูนน้อยเจ้า อ๋อ แต่กับแม่สูนน้อยเนาะ อำเภอฝางอ่ะ เจ้า เจ้า อำเภอฝาง บ้านแม่สูนน้อยเจ้า แม่สูนน้อย เจ้า เจ้า ให้กำลังใจนะเจ้าท่าน ขอบคุณหลายๆ ไว้ใจเจ้า เด้อ ขอบคุณแม่อินนักๆ สาธุ สาธุ โอ้โห สายวันนี้หนักแต๊กะ อย่างแม่อินว่า แต่แม่อินเนาะ กูเดินมันจะสายขึ้นนี่หรอ นี่เมืองฝางนี่เหนียวแน่นเนี่ย แม่ เมืองฝางมาแล้วกะ อะโหล เจริญปอน อ้าว อยู่ตังใดจ๊ะ อยู่เมืองฝาง แหม หมู่ 10 เมืองฝางมาแล้ว แม่จื้อหยัง หมู่ จื้อแม่ตอง เนาะ แม่ตอง แม่ตอง โอ้ แม่ตอง แม่ตอง เมืองฝางหมู่ 10 แม่ตอง แม่ตองอยู่บ้านหยัง เจ้า อยู่บ้านหยังก่อ อยู่บ้านเมืองฝาง บ้านเมืองฝาง แล้วก็หมู่ 10 บ้านเมืองฝางเลยอี เจ้า บ้านเมืองฝางแล้วก็หมู่ 10 เจ้า อ๋อ หมู่ 10 เนาะ บ้านเมืองฝางหมู่ 10 เจ้า อ๋อ แม่ฟังเจ้าแล้วกะ เจ้า ฟัง มาเจ้าก็ฟัง มาแลงก็ฟัง ฟังกู้ตนกู้องค์เจ้า โทรมาได้ก็บ่ติด ติดแล้วเหรอ เออ ติดแล้ว เจ้า โทรได้ก็บ่ติดเจ้า โอ้ โทรเดี๋ยว ถูก อันฟังที่มาปีแล้วเลยเจ้า โอ้ นั่นน่ะ โทรหลังไมค์ก็ได้เนอะ กันตุลุงว่างหรือ เจ้า ฮับสายหมดอะ เจ้า ตุลุงอันมาเมืองฝางที่วัดตานเตียนกะฟังหมด เออ ตุลุงก็ไปรอเขาแล้วเนี่ย ไปตานเตียนน่ะ เจ้า ตานเตียนเจอวิทยุอย่างกะฟัง จังไม่ได้ เบาๆ ละ เจ้า ปีหน้าจะไปแถมเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่ตองนักๆ เด้อ เจ้า โอ้ แม่ตอง ไปค่ะเจ้า บ้านเมืองฝางหมู่ 10 เนาะ โอ้ เปิ้นฟังกันหลาย เมืองฝางนี่หนักแต๊ๆ เนาะ ขอบคุณเด้อ เอาแฮมสักสายเนาะ เดี๋ยวก็ตุลุงก็จะโทนสายแล้วนะ โอ้ ติดน้ำติดธรรมก็บ่เท่าใด มันก็แล้วแต่เปิดสายหนัก แต่มันโมนดีนะ เปิ้นดีอกดีใจ เดี๋ยวเปิ้นได้โทรมาเนี่ยนะ สายใหม่มีหลายสายเนอะ ขอบคุณพี่น้องเมืองฝางเนาะ ตั้ง 96 ดักวิทย์ ไผมันโทรมาสักคน เจริญปอน เจ้า กราบนมัสการเจ้า เออ โยมแม่อยู่ตังใด อยู่วังสิงห์คำ ป่าแดดเจ้า โตพี่น้องในวังแน่ วังสิงห์คำ แม่หยังก่อ แม่ทินนะ แม่หยังก่อ แม่วังสิงห์คำเนาะ เจ้า วังสิงห์คำ แม่นท่านพระครูเจ้า เออ นั่นก็วัดในวังเนี่ยเนาะ เจ้า ป่าแดดเนาะ ป่าแดด เจ้า ป่าแดดเจ้า เออ ฟังม่วนดีเนาะ เออ ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ฟังตั้งมาวัดโลกโมฬีแล้วเจ้า โอ้ เตกะ เตกะ ถึงเปิดสแตนด์บายไว้วันค่ำนะ ตุลุงก็ฟังตลอดอะ เจ้า ว่านี่เขามา เอาหมามาขังไว้นี่แหละ ปวดตัวครบสายอันทอดวิทยุตุลุงปุ๊ดหมดน่ะนะ บุญมันสดอะกะ เออ มันเขาแต่ลืมจ้ะ เออ เออ สาธุเนอะ แม่เนอะ วังสิงห์คำ เอาแถมสายนะ ขอแถมสายนะ ขออันสายที่ 27 เจริญปอน ฮัลโหล เออ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ หลุดไป หลุดไป เจริญปอน ฮัลโหล ติดแล้ว ฮัลโหล เออ ติดแล้ว อยู่ตังใดแม่ อยู่ล่องอ้อเจ้า ฮะ อยู่ล่องอ้อ เออ อยู่ล่องอ้อ ก็แม่หยังแม่ เจ้า แม่นางเจ้า แม่นางไหมอะ ลูก ลูกยังน้อยอยู่เจ้า แม่นางไหมเนาะ เจ้า แม่ไปไห้กะ แม่นาง แม่นางจื้อหยัง โห ว่าแม่นางจื้อหยังวะ ฮะ แม่นางฟังเจ้าแล้วเนาะ แม่ไปไห้กะ ได้กะ เจ้า ได้เกิน ได้เกิน อันอยู่หยังก่อ อยู่ห้วย อยู่ล่องอ้ออะ ห้วยอ้อกะ เจ้า เจ้า ล่องอ้อ ล่องอ้อ เออ ล่องอ้อ เจ้า เออ เออ ดีกะ รู้หมดอันนี้ละอีกแล้ว ฮะ หมดอันเฝ้าละอีกแล้ว หมดเฝ้าละ ก็เอี้ยกะกันหมดเฝ้าก็ช่วยกันอู้เว้ยนี่ เนาะ มันเยอะไปเหรอ ถึง 2 ชั่วโมงอะนะ หมดเฝ้าบ่ละนี่ ล่องอ้อนี่อำเภอสารภีเนาะแม่เนาะ อำเภอสารภีเนาะ ล่องอ้อในเวียงเนี่ยเจ้า อ๋อ ในเวียงเนาะ ชื่อนะเจ้า เออ ในเวียงเนาะ ขอบคุณแม่นักๆ เนอะแม่เนอะ เจ้า สาธุ โอ้ ตุลุงก็ดีใจนะ ที่เปิ้นมีรอยยิ้มและมีไข่โฮขึ้นมา มีเขตเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ กู้เสียงกู้สาย ตุลุงขอยกหูก่อนเนอะ จะลำเลงโทนกระแสก่อน โทนอันนี้ก่อนเนาะ สายที่หนึ่งแม่จันติบกิจกาลำ สายที่สองแม่ปราณีสุทธินาถ สายที่สามแม่เอื้องไพรชัยยองจากดงฤาษี สายที่สี่ก็แม่สุรางค์บ้านป่าเหวสันกำแพง สายที่ห้าแม่เสงี่ยมเจริญศรี สายที่หกปะหลวง สุมา หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ บ้านป่าไม้แดง เซอร์ไพรส์ สายที่เจ็ดแม่แฝกเนาะ แม่แฝกพะเยา แม่แฝกพะเยาบุญมี โอ้ อยู่พะเยาบ่นั่นน่ะเนาะ ปอบุญมีอินตะปัญญาเนี่ยฟังอยู่เนาะ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ดูเพลงเปิ้นม่วนเนาะ พะเยารอเธอ สายที่แปดก็แม่บุญพินโรงพยาบาลลานนา แม่หมอน้อยเฮาเนาะ สายที่เก้าแม่ศรีพันธ์หลองอ้อ นี่ สายที่ 10 แม่บุญปันสบเตี๊ยะ สายที่ 11 ก็แม่แตง แม่ไปอยู่แม่แตงนะ สายที่ 12 ก็แม่เสงี่ยม แม่อาย บ้านห้วยป่าซาง แม่เสี่ยวเนอะ แล้วก็แม่ สายที่ 13 แม่สุมาลี บ้านต่อเรือนะ แม่แจ่มเนอะ แม่สุมาลีนี่อยู่แม่แจ่ม ดูคนละทวีปเลยนะ นั่นอยู่เมืองฝาง นี่แม่แจ่ม สายที่ 14 โยมจากบ้านดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาน อำเภอสันทรายนะ สายที่ 15 ก็แม่จันทราศรีนวล เปิ้นอยู่ตาดตอนเปิ้นนะดู ตาดตอนเจ้าของไก่นะ สายที่ 16 ก็ป่าตึงนะ ป่าตึงห้วยยาบ บางทีเนี่ยเปิ้นฟังก็จะหลาย คุณเปิ้นใส่ลำไยกันนะ โอ้ ขอบคุณเนอะ เอาคุณแม่หลวงเขาฟังกันนะ ป่าตึงอ่อน ห้วยยาบ สายที่ 17 ก็แม่นางอ้วน ร้องเคิก ร้องกองข้าว ร้องกองข้าวสันกำแพงเนอะ อันนี้แฟนคลับประจำเนอะ แม่นางอ้วนนี่นะ สายที่ 18 ต้นผึ้งใต้ ต้นผึ้งนะ ตำบล ต้นผึ้งใต้แม่นน่ะ ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝางเนอะ สายที่ 19 บ้านดงป่าลั่น ตำบลแม่ขาฝาง เนี่ย สายใหม่ทั้งหมดนะนี่นะ กำ เทื่อหน้าโทรมาแถมเด้อ สายที่ 20 ก็แม่จันสม หลังกาดแม่สาว สายที่ 21 ก็แม่บัวบุญนะ สันทราย แม่เสี่ยวเนอะ อำเภอสันทรายนะ สายที่ 22 ก็แม่จุลี บ้านตำหนักสารปีเนอะ สายที่ 23 ก็ป้อจีอะ ป้อจี บ้านต้น หนุน อำเภอเวง ตำบลเวง อำเภอฝางอะนะ สายที่ 24 ก็แม่อินเนอะ สัน บ้านซุน แม่ซุนน้อย แม่ซุนน้อยฝางเหมือนกัน สายที่ 25 ก็แม่ตอง แม่ตองนี่อยู่เมืองฝาง อยู่บ้านเมืองฝาง หมู่ 10 อะ สายที่ 26 ก็แม่ อีแม่อยู่บ้านสิงห์คำป่าแดดเนอะ บ้านในวังนะ ป่าแดดนะ สายสุดท้าย สายที่ 27 แม่นำล่องอ้อ แม่นำล่องอ้อในเวงเนอะ 27 สายด้วยกัน ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะ ศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นโทรกันมาน่ะ วาระโอกาสเตินหน้ากันได้มาแตนก็จะมาแถมเนาะ โมนอกโมนใจตุลุงก็กำว่าจะได้เสาะหาดีๆ เจ้าหนูก็เยกานน่ะ แล้วก็มันได้เลบทำดีตัวอีกนะ ก็ทำกำได้เสาะนิทานกำนะ ก็เอามาปิ้นบรรณาการให้ศรัทธาได้ฟังกันเนาะ นำรายการจากราชศรัทธาไปก่อนเนอะ บุญ กำบุญจูบุญฮักษาอยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีชัย เหมือนกันจูผู้จูคนเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง